Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fakamooli ai e tau fakamanatuaga 100 tau ke he aho i neafi, ne kua fakamailoga ki a lautolu e tau kautau Niue toko 150, ne kua o atu ai ke he felakutaki fakamua he lalolagi. Fakamanatu ai e Avatele Oneone Pata ha lautolu a tau toa ke he aho fakatātā he maaga ne fakahoko ai ke he aho Faiumu. Ne taute ai he motu katoa ko Niue e tau tapuakiaga fakamanatu ke he aho i neafi ke he fale tapu Ekalesia he maaga ko Alofi. Ko e fakamanatuaga nei, kua leva lahi e taute e tau fakaaoga mo e tau amaamanakiaga ke fakalilifu aki e aho lahi, ti kua mailoga ai foki e tauteaga ke lata mo e fakamanatuaga he aho tonu ne toka ai a lautolu toko 150 e motu ko Niue he 100 tau kua mole. Kitia ai ke he tapuakiaga, kua molea fakatote e 150 e tau tagata, lafi mo lautolu kua nonofo i fafo, ha kua puke namo e faituga, ha kua ha i ai tokofā e matakau Niue ne fenoga mai pauaki, ke lata mo e tau fakamanatuaga 100 tau, ti lima aki e fenoga he fakatufono ha Niu Silani. Fakalataha atu foki ke he tapuakiaga e Palemia he motu, ko e lilifu ko Toke Talagi, mo e tau ekepule mai he motu katoatoa ai foki, mo e tau hukui mai he fakatufono ha Niu Silani, ko e lilifu ikipule ke he tau atu motu mai fafo ha Niu Silani, ko e lilifu ko Honourable Murray McCully. Pihia foki mo e taha he tau ikipule kua okioki mai he fakatufono ko Sir Don McKinnon. Pihia mo lautolu e falu he tau Niue ne gahuahua ai ke he tau faahi gahua kehekehe, ke puipui ai e mafola he motu ko Niu Silani. Katoatoa foki ke he tapuakiaga nei e tau mamatua akoako mai he motu, pihia mo lautolu e tau mamatua akoako kua okioki mai he tau gahua akoako. Logona ai ke he tapuakiaga fakalilifu nei, ne takitaki ai e hagai Pelesiteni he Ekalesia Niue, ko e akoako ko Vili Kamupala Viviani, e tau tala hagaao ia ke he fenoga mo e tau matematekelea ne moua ai e lautolu, ha ko e tau puhala momoui kua kehekehe lahi, ko e tau momoui kua fehagai mo lautolu he motu ko Niue. Falu kua mamate ai he motu ko Europa, ka e mamate falu i luga he tofia. Ko e tau tala nei foki ne kua maeke ke totou mai he falu he tau hologa ne tutupu mai he tau kautau nei. Ko e magaaho ne kua oti ai e fakaholoaga ki loto he Ekalesia ha Alofi, kua liu ai uiina fakalataha ke he taha matakavi i fafo ne kua toka ai e lapa maka he faahi he fale tapu ke lata mo e vala ke ua aki he fakaholoaga he aho. Kua puke e puhala tū he loto Alofi, ha ko e taha parade he tau fānau taane mo e tau fānau fifine mai he Girls mo e Boys Brigade, fakalataha mo lautolu e tau fānau Niue, ne kua kau fakalataha ai foki ke he tau matakau kautau ha Niu Silani. Kua o mai ai a lautolu he taha vakalele ne kua hoko mai pauaki, ke maeke a lautolu ke kau fakalataha ai ke he tau fakamanatuaga nei. Pehē mai e takitaki he kautū, ko Toke Talagi, fakaaue a ia ha ko e fifiliaga ha Niu Silani, ke foaki ai e taha vala maka mahuiga, ke fakamailoga ki a lautolu toko 100 50 e toa ha Niue ne kua o atu ai ke he felakutaki fakamua he lalolagi. Kua hafagi ai e lilifu ko Don McKinnon, mo e lilifu Komisina Tokoluga Niu Silani ki Niue ko Ross Ardern, e lapa maka ne kua tohia ai e fakafetuiaga ha Niue mo Niu Silani, mo e kua hafagi ai he lilifu ko Murray McCully, mo e Palemia he motu ko Toke Talagi, e maka ke he faahi hema. He magaaho ne kua oti ai e hafagiaga he tau lapa maka nei, kua maeke ai ke koli e tau matakau mai he Navy mo e Army ha New Zealand, e taha haka ne kua mahuiga lahi ki New Zealand. Kua fakaoti e hafagiaga he tau lapa maka Niu Silani ke he Tomb Point, mo e kua laka hui falu ke hohoko atu ke he taha fakaholoaga foki. Matutaki atu ai ke he taha maka kautau ne kua fakatū foou ke he fonua ne toka ai he Millennium. Ko e maka nei ne kua fakamatapatu ai he matakau Niue RSA, mo e tau lagomataiaga tupe mai he tau tagata. Fakamua kua takitaki ai he tau fānau fuata e taha takalo ke fakatali aki e fenoga he tau lilifu. Ko e tau fuleni foki mai he tau fānau Niue kua hoko atu ai ke he tau matakau kautau mo e tau leoleo ha Niu Silani, ne kua maeke ke kau fakalataha ke he tau fakalilifuaga. Kua tuku atu ai foki ke fai manatu fakakite mai he falu he tau lilifu kua kotofa ke fai fakamatalaaga. Nakai nimo e tautolu mo e manamanatu ki tua, ke he 100 tau kua mole ki tua. E ha tautolu a tau fānau. Ki luga he moana, ta kalikali noa. Ki luga he moana, ki luga ke motu ko Niu Silani, mo e fenoga ke hoko atu ki Aikupito, ki Falani, mo e falu he tau valavala motu ia kua pū a lautolu ki ai. Lahi e momoko tuga ko logona e tautolu e fai tuga he magaaho pale lā nei. E leo he tama Niue. Pā iki noa e leo he semutua. Haaku motu kua mamao. Na hau ke toga na fai vakalele ka ke liu mai. Taha e tau katoa he o e fānau, mahina Oketopa to liliu mai. Kamata liliu mai he mahina Iuni ke Iulai ke hoko atu ke Oketopa, hoko atu ke Tisema ke falu ia lautolu ne liu mai. Ne hafagi ai he matua palemia ko Toke Talagi, mo e takitaki he matakau he tau kautau liu mai ha Niue, ko Charlie Tohovaka, ko ia ne kua maeke ai ke totou ai e tau talahauaga ne kua tohi ai ke he lapa fakamailoga nei. Ko e fusiaga he tau matini ha Niue, Niu Silani mo Peritania ne kua tuku atu ai ke he falu tau hukui mai he Girls mo e Boys Brigade. Ko e fakatokaaga nei, kua fakamailoga e agaaga kau fakalataha he tau motu ne tolu, kua talia ai e Niue e ole mai po ke manako ha Peritania, kua puhala mai ia Niu Silani, ke kumi ai e tau kautau ke he motu, ke o atu ke lagomatai atu ke he felakutaki fakamua he lalolagi. Kua maeke foki ke fai magaaho ke o atu e tau magafaoa, mo lautolu ne manako ke o atu ke tuku ai e tau keu, mo e poki ai e tau ata ke he maka nei. Fai magaaho he tutū fakalogo tuki, to maeke ke o atu ke ta atu ai foki e ha lautolu a tau fisi. Ne matutaki ke he fakaholoaga fakahiku, ke lata mo e tau kai fiafia. Kua limalima auloa e tau tagata he motu ki ai. Ko e falu he tau fakamatalaaga, mo e foaki atu foki he falu tau mena fakaalofa. To maeke ke fakatātā e tau koli mai he tau matakau, mai he Niue RSA, Hakupu, Avatele, pihia foki mo e tau fenoga mai Niu Silani. Kua fakaoti mo e mafola e fakamanatuaga, e taha ni he tau magaaho mahuiga ma e tau tala tū fakaholo ha Niue. Aua neke nimo, to manatu tumau a lautolu ia. Tokologa e tau tagata ne kua tolo atu ai ki Liolau ke he aho Faiumu ke lata mo e aho fakatātā ha Avatele Oneonepata. Kua kitia e lahi mo e mahu he tau fakatātā ke he tau fua he fonua, pihia foki ni ke he tau koloa gahua lima he tau mamatua fifine. Taha e vala he fakaholoaga ne kua fakamatapatu ai he matakau Boys Brigade he maaga ne kua taute e lautolu e taha kifaga moui, ke fakamailoga ke he tau kautau mai Avatele ne kua o atu ai ke he tau fakamua he lalolagi. Kua talahau e hukui mai he fono takitaki maaga ke he haana fakamatalaaga, liga ko e aho fakatātā fakahiku nei ka fakahoko ai ke he fonua i Liolau, ha kua fai amanakiaga e fakatufono ma e tau fakalaulahiaga ma e tau fale tali fenoga ke he vala fonua ia. Kitia foki e mitaki he tau fakafetuiaga mo e tau tagata Avatele mai Niu Silani, ha kua fenoga mai pauaki e taha matakau, ne kua takitaki ai e Sione Kumitau, Liligi Heka mo Linda Kumitau. Ko e falu he tau fakaholoaga, tuga e tau koli, ne kua tuku atu ai ke hafagi ai he matakau mai Niu Silani, to matutaki atu ai ke he tau koli fakafiafia mai he matakau fuata, falu tau matakau he tau fānau mai he maaga, pihia foki mo e siviaga ke he tau puhala taute ulu he tau mamatua fifine. Ko e tau feua fakahikuhiku ke he aho, ko e tā tika mo e olo fua niu, mo e fakaoti ai mo e mafola e tau fakaholoaga ha Oneonepata ke lata mo e tau nei, mo e amanaki atu ke mahomo atu ha lautolu a tau fakaholoaga ke he tau tau mai mua. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ha tautolu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu feleveia pihia nei foki ke he pō ke lata mo e tau vala tala tutupu. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.